Bueno, wañaha ya luma niawiti Ernesto Aquino, aban gürigia ya mañeli, ladügati lun sun luya wadagimanu le, wayanuhaña luma luagu wadagimanu le, luma nabo 14 irumu lau. Ati un bau adübei yagi, niawiti? Nabau adübei yagi. Mafuna, si pota gina 36 irumu. Ok, ok. Entonces, ida liña buga lebelu interesi lun bagumeserun soldar sun le, tidan somu taller, o bodigameidio, o idügüti baganeiha, ida liña buga lagumeserun katei? Bueno, houn luagu le. Ladüga ñahiñu guentó mabuseerun efendi, busenti lun bafayeiruni luagu ni kata. Es que anihein aban katei lidan ibagari, namule. Aha. Wábiegeti lagumeserun educación. Ya. Wábiegeti lagumeserun educación. Wábiegeti lagumeserun sun le lubéi ida luba lan babinwandun súnwandan, ya, wábiegeti. Ya. No. Uguñe weyu, culpawati maisturu, culpawatu ligilisi, culpawati, yahati ser humano culpable. Lo que bufumeti dan, así ha sido el ser, ítara ser humano. Ya, ya. Siempre buscando culpable. Ya, ya. Entonces, sí, no. Yo me crié con mi mamá, luma finóun náguti. Mi abuelo era un gran hombre sabio. Ok. Halina tugi? Mañana, ya, na mañana, ok, ok. Ya na mañana na. Ok. Por lo cual, ¿no? Entonces, sí. Wabiña luma finóun náguti, sun mutu gafisiu teti. Ya. Bunati bo gafe, kakau, bunati sun. Yei tubei muna to ya. Tufula sun badía agei le ya. Ok. Luma finóun náguti. Ya. Tubula tu, yeyawa agei. Ya, ya. Luma finóun náguti. Gain. Fáluma agei. No. Úati ba ósiu luma finóun náguti. Awadi mete giñe bo gi. Exactamente. Úati ba ósiu luma, ya, y míchuti giñe ba ósiu houn libaña. Ya. Ya. Chülüti bo ora wóudin adibiha, pero sun katei gadaani. Gadaani, ya. Úati guñoun luma ñun lan wabu. Ayanuhei ibagari lan, ayanuhei ibagari woun, ayanuhei ubóu woun. Ya. Por lo cual, lubá le nebe wáfuridun. Le unbei wenga úraga. Exactamente. Ya. Lubá nebe wáfuridun, lun gawarabei lan wanügüni, lun wanügüni consejo le, lidan wanigi, ya, luma lidan wani mente. Ya. Lidan wani mente. Por lo cual, luma wéiri lan wachagadun, lidan wáfuridun múnadagiñe, ladüga údahüwali lan, enguwali, kaba lan adügei. Ligía. Ya. Ka lubéi wadügüni, ka lubéi mama lan lubéi wadügüni. Ya. Entonces, sí. Uguñeti weyu, ¿no? Kóuntatina luagu héñaga, lárigiñeba lan manigügü antes, después. No. Kóuntatina luagu. ¿No? Lo cual, lani yahü formación múnadagili. Múnadagili, sí. Lani yahü formación múnadagili. Por lo cual, náfuridubei buga yagiñe, a corta edad, aba nachülürün Seibun, luma níbugaña, ¿no? Finóun níbugaña, nachülürün Seibun luma, bueno, aba nagumeserun tidan sastrería. Ya. Te gáhüchaguaite. Uf, awansedina. Awansedina, awansedina tidan sastrería luma níbugaña, ¿no? Lo cual, mama nigunda. Ya. ¿No? Fiu dan lárigiñe, lerenga nun lun nebe wóudin ebelura San Pedro. Ya. Ebelu San Pedro, pues leti rarubei nun, bau lanu sun nadügügu. Ligía aban giñe munaa ladüga bien. Dan le lachülürün San Pedro, lerenga nun al día siguiente, neibuga te ba, nebe giñe ba, igia buya lun gawarabei lan bafurendeirun amu oficio. Ya. Siente sasti o ma bian, güey, le. Kama muti puñali nugu. Aban lun digiñe ya lun aban íbugaña lúnba nafurendeirun. Ya. Soldadura, sun katei. Tenki nege lulu. No. Ma, aba nagumeserun tallerügü, ma, sin nagaño ni aban cinquito. Ya. Pasé un año y medio, magaño ni aban cinquito. Ni aban cinquito. Pero luagu nani comportamiento hama niubudi, gutuma niubudi. Ya. Gouna waguatina. Aban giñe wea lengu niubudi, no. Roubei habebuha, sun ounli hayabaña, hagía bamaini habani patio. Ya. Aban giñe lenguni, no. Aba naru sun nalimpiaunu taller, no. Nei sun patio wíyeti, aba nalimpiauni sun patio. Ya. Móudahóunti buga mini, no. Hádangiñe nufamilia. No. Móudahóunti buga, no. Sino que aba nalimpiauni sun patio. Ya. Hapatiñu, igiha. Le niubudi íchigina aban dan éigini nun, to niubudi íchigina aban dan éigini nun. Hínsiñedeina numene houn, hínsiñedeina houn. Gürigia agañeirubani línsiñe, gürigia agañeirubani liñehabu. Dimurei. Exactamente. Wahabu uñu wafin. Ligía bóudubei nuwabei. Hénrenguti nun, pero mítatibu ta libe le áfuridubei yágiñe lügübua. Nege houn amu ligía, amu au. Amu ligía, amu au. Nagumeserun, nagumeserun ñein. Nafurendeirun solda hani, nafurendeirun tafeindihóun karu. Dan le awanse nafurendei, aba nakambiarun ñéingiñe lun nidin nadagimein tidan aban taller wéitimatu. Taller Olimpos, hani fiu griegos. Nadagimein ñein. No. Ñeinti, bueno, fayeiwadina buga. 40 fiadu luagu semana. Ya, ladüga tia, la industria metalúrgica es una industria muy, muy potente y también que se mueven millones, porque para hacer un edificio, si no lleva un metal, no es, y, o sea, esa industria lunti hamá gibe, gibe hamá Garinagu, porque conozco un amigo, subudi naba umadaü nun, láfayahaña buri wügüri aba lalañu, lúnba lafurendeirun soldar. Ladüga neba lagañeiba lan más seinsu ítara, laigabei Sísifu nati lariñaga nun, aba furendeihadina mama hamuga le lunti ligía lan, pero gayara nudi nagañeiba doble luéi ba le nagañeiba íbuga. Entonces, aniti katei a veces mínsiñeti houn gürigia, háluaha amu katei lun hafurendeirun, creo hamá luéigiñe, kei buga le awe leihei bíbugaña, lariñaga no, siempre biángubei lan wagía, wáhüchaguba lan, nichia wügüri le lun leteniruni amu katei. Entonces, ligíati, hádanti gürigia guentó hagumesera lun ñeinba lan competencia haganagua, ladüga sa fadi sastre bugía, mosu giñe sastre na, sastre ligía, te wageinda watu wamagua. No, hay que diversificar. Gayara hamuga subsiagun, gayara hamuga wídeguni le deme, geime wábunun aban muna, wadügün somu katei lun lídeguniwa. Ai, dati nageinha aban nisimisi, nageinha luma. le áhüchagubei te, ítara. So, buiti bati saminaü ladügübei bíbugaña le bun. Entonces, sí. Aba nafurendeirun tafeindihóun karu. Ok. Fui nani oficio tafeindihóun karu. Ok. No, anihein sun nani herramienta numa ya, nacompresor, nani pistola, sun katei, no, numa ya. Hace unos 7 años pinté un carro ya, no vi. Ok. Entonces, sí, ligía nafurendeirubei fumi. No. Lo cual estuve como 6, 7 años tidan taller tugu. Yeah. El segundo taller ese. Luego nafurendeirun buidu. Después aba náfuridun ñéingiñe dan ligía como el año 85, aba niabin lun nidin Ubouhun. Ya. French Harbour. Nachülürübei French Harbour, tal vez biama biña karu ñein French Harbour, biama karu. ¿No? Todo era trabajo de soldadura general. Ya. ¿No? Soldadura general. Yo era un cipote como de 23 años, creo. Ok. 24 años, algo así. Entonces, aba nagumeserun a soldadura general. Soldadura general, bueno, allá entre medio a veces nadeiun aban karu, son, ni aban wügüri achokuti aban karu luagu aban weyu. Entonces, sí, aba tineiñagun lun, nafeindi bouti karu to bun, nelo. Sí, vamos a decir, bueno, aba lachubarun wügüri le, wéiha lanigi nau, porque en aquellos tiempos, el 85, wéiha lanigi nau, yo era un cipote aún, entonces, sí, wéiha lanigi nau, gafeindi na karu, nega nun, naha, ahorita, ahorita, ida bagu bagumese, nega lun ítara. Aba nabuidunu material lun, átibei bagubuhani, nega lun ítara. Be ba yahu material, sei balianu. Aba nafeindinu karu lun. Y hati luma ge nu diagi. Luba fedu nu diagi. Bon. Enero gubei, feindi na karu lun. Ansa na karu lun, hínsiñeti tede lun, aban líchugun más seinsu nun lau. Ya. No. Lidan biama hati, lun yagana ya mañale. Gañi yagana. Kateiti hénrengutimabei lidan soldadura? Ka lariñagun soldadura lau Garifuna? Lafadaguagüdüniwa gürabu. Oh, ok, lafadaguagüdüniwa gürabu, ok. Kati maha hénrengubei lidan bafadaguagüdün gürabu? Nun úati hénrengu lan. Ladüga hínsiñeti bun. Hínsiñeti nun. Ágiati lun bódimadi lidan dúnougu lau, adügati ba, adüga nau wadagimanu, adüga ba dúnougu lau. No, mosu subudi lagi la, mosu subudi wamani wadügüni. Ya, ya. Ya, porque gibetiña wügüriña, adügatiña wadagimanu, kena bui, amati na bui. Tafanchi manawalu o tafanchi somu katei, mosu bebelu dunougu bana o lugiala, badoguni, gürabule. Damichilebe. Lo cual, wadagimanu le soldadura, aban baülamuti lidoun le aban. Lídangiñe le aban, aban lanügüni lidoun le aban. Un montón de niveles. Lo cual, aba labuchadun nuagu asolda, afendi carro. Lubagi bafendi carro, tiene que ser soldador. Bapachiha sun katei, ¿no? De una cosa, aba lanügüni, labuchadun beiba nuagu afendi carro. Aba nadagun balcones. Okay. Aba nadagun balcones, aba nafendi nanse carro, ugunei bui. ¿No? Ñasu le ludügügüya le. Entonces, sí, pasé de otro nivel a otro, otro nivel a otro, uno va aprendiendo, afuñe dini le gürigia. El mismo trabajo, o baloudahan. No, dan hínsiñe lan le badügübei bun, aba tia, buguya gunütia, aba bafendi un masi katei lidan wadagimanu. Aba tafadagun katei tai, katei. Una cosa trae la otra, una cosa trae la otra, bueno, como el 2005, 2006, nega un día, no. Neibuga nuga nageirun. Ubouhu. Para ver cómo nada, digo, Ubouhu. Neibuga nuga Ubouhu, neibuga nuga nageirun Mañali. Sun numadagu henga, ka bagi badüga Mañali gun le joven gidibu, ka ke nega houn, ¿no? No, awanse latuihani sani le ugini houn, awanse utuaba. Toga awa nubau, yagüta nasagü bu yetagiñe. Siempre trabajo lidan aban tuma hausi nisari. Aba niabin ñahoun Mañali. No. Bueno. Nachülübei ya, aba nega no. Nadeihabei wadagimanu lani porto ñane badügüya ikuteya. Asolda hama numadagu. No. Ñein, haruti ñein. Lágime heina, yo sé que. No. Ítali egia. Aba nadeu nuadu maba hanudi adügei ñein. Átiña átiña ñein hamo yibuiti uya, ñein wita luhengu bun. Oudahaba nu, o busén nefendiun yibuin hamuga aba o mebigili ni aba ya. Gumese, gumese bai dan ligía, ñein buiti uñe. Okay. No, es lo que le íchubei pesar nun. Ladüga nehegu hagübürigu houn lagadi uba lani buhagu. Ligía íchubei pesar nun. Me dio un, hasta el sol de hoy, un pesar nun. Ñein buiti uñe. Pero hengani hagübürigu houn lagadi uba lani buhagu. Y que ese es, mama, ese es un mito, o sea, adüga temuga fallu bun, lu, ya, lumoun badügüni ita, kei le aubei, usualmente hadüga soldadu, me imagino que nebe la somu katei lau, luagu dan. But anhein giñeti aban katei, niha ligibu. Niha katei le, niha giñe lan barihini, entonces nuati pistola, pero lun badügüni ita en vivo, porque ha nagei hadügüni ita, pero mama tigía sagü weyu, mama giñe súnwandan. So, inarüniti lagadi uba lan hagu hamuga gürigia lidan, ñaha lan soldadu. Namulen, es un proceso, baüti igaigu. Es un proceso, namulen, es un afuendei, baüti igaigu. Baüti igaigu, ya. Sí. Lo cual, dabei nagumeserun lan soldadu San Pedro, biama ñein weyu nau, no, ichaha tomate luagu nagu, papas luagu nagu, porque sun bolía nagu, funa nagu, sun katei. Pero no me rendí. Lenga niubudi nun, no, lásügüba le bui. No me rendí. Aba nichaha papas luagu, niha sun lani, papas, sun katei, biñabei weyu kama mau. Okay. Lúmagiñe buga dan ligía mati nadumadi. Mati nadumadi. Es un proceso. Le busenbei lafuendeirun, namulen, a pesar de la dificultad, a pesar lasandiun, aba lasigiu lubáwagun. Esto mismo le enseña a uno. Esto mismo le enseña a uno, ¿no? Cierto, ¿no? Muchas veces aba descuidar lagía leti wéiyagua. Pero létima méchugilibei luagu. Pero lun négubu lúmagiñe lan dan ligía. No, lúmagiñe bou niñu, lúmagiñe lan dan ligía, susede lan katei ligía, no. Anihein weyu, ka le soldar na exagerado, bueno, digo, no, aba tomate, aba nichun luagu nagu, reposo un rato. No, pero no es que no, lun wéyu, entonces, por lo cual, no. Ligía nehegubei gürigia hun hasanigua ya, lagadi alani buhagu, entonces los cipotes aba hagaguharigu. Entonces, ni aba cipote. Lubá muti heyenuha buma fumi, heyengu bun niha, niha waganbun, inarüniha o masolugu, lubaragiñe halugu, aba liweimasu lun houn hanigi ita. Lastimosamente ligía halugubei houn. Ya, ya. No, ligía negebei educación lan múnadagiñe. Múnadagiñe, múnadagiñe. No. Sí. Porque mucha gürigia, padre gürigia, culpa hamuti escuela, culpa hamuti ligilisi, culpa hamuti le yaagiñe. Pero úati, úati culpagua hamá houngua. Exactamente. Ya. Nadie quiere ser responsable. Exactamente. Ya. Porque es un proceso de aprendizaje, cuesta. Sí. Y tiene un resultado. Oh, sí. Oh, sí. Por lo cual, entre más difícil, una recompensa más alto que te viene encima. Pero entre más fácil, labeigo dirige le biego de ni bu. Sí, entonces, ítara liña tia buga wafurendeiruni katei le hínsiñeti giñe nun. Ya. De una cosa trajo la otra, nachülübei ñahoun dan ligía, turóbuli haluagu hamolinu Garinagu lun háhücha hagañi. Turóbuli luagu hamolinun waduheñu lun háhüchün hagañi. Háluaguaya yagi, háluaguaya yagi. Entonces, sí, me uní a ellos. Luagu nánsehani houn. Luagu nánsehani sun molinu le yabei houn. Ya. Entonces, lau soldadura, lau acero inoxidable. Eneiti ya. Nehe nani sacrificio ya nagua. Anagua kareta, lau gañi sun katei, nege tun, hausu ni sani, nadügati aban molinu. Nadügati aban molinu. Aba taháracha, aba. Aba taháracha, aba. Aba taháracha, aba, mama igundani. Ya. Bula. Nigo lego funari le, nege tun. Taña ya un día. Ay, hayanuhati, porque wagamba ni lege. Aba taháracha, aba. Aba téheha. Kaba sabía badügüni le? Kaba sabía badügüni le, tiña nun. Adügati nasiñu le, tiña nun. Nege tun sun katei, aye hougü. Aye hougü. Sagü nidi sigala, nabuduha material le megei nubéi, sagü nidi sigala, nabuduha material. En términos de 2 años, yo tenía todo el material aquí, lani acero inoxidable. Ya pátiurugu, ¿no? Aba nagumeserun luagu. Nagumeserun aba, ita haya, aba teri wehe, ¿no? Nege tun, beiba, beiha sani tun. Anse hana lile gadüga nalu, hadüga wügüriña le. Hadüga wügüriña le, nege tun. ¿No? No, no estuve ni 2 meses, aba nubudagüdüni le. Eso hace como 14 irumu lábulei ñi. Oh, así como está. ¿No? Aba nubudagüdüni le. ¿No? Aba wagumeserun áhücha wagañi ya. Lúmagiñe bodan li. Dataganbalite, bebeduni. Katei, katei gubei bu. Ha? Mama murusun gozo le yabei, mama murusun igundani le yabei. Mama murusun gozo le yabei, mama murusun igundani le yabei. ¿No? Láiga le, adügana Bailabu. Bailabu. Lun naluguruni. Ya. Nihan le, moun ebudugüle. Ok. Moña hali bun le lun nahü hafaluma li, li ti oña buhali. Ok. Lagobahaña ba bue me lun naluguruni lun. Oh, ok, ok. Oña buhali. Tato, ini kasu le hañi, nihi. Ani molinu ñi. Luego boligita. Ya. Aba wéiti te, hüti funa. Gat budehe. Yeah, wait, wait, wait. Nihán bu agüle. Ya. Sí. Ni amolin. Ya, ni amolin. Anse le lun naluguruni. Ya. Nadie un kabala lun nalugu, aba naluguruni. Nani trabajo manual ya nubi. Ya. Sí. Átiri luagu le, ñawiti? Yo lo tengo. Luagu aban, nalugurun luagu aban 90,000 lempiras todo. Ok, ok. Todo. Ya, pues ya, porque vale la pena el material y todas esas cosas, ya. Sí, todo, todo. No, 90,000 lempiras, todo, todo. Ya. Nani trabajo manual le ya nubi. Ya. No. Ahora, ahora, madani, gadani, bueno, nani trabajo manual le. Ya. Luagu wadügün kaba lan wadügüba biña. Ligi, ligi. Lo cual, aba lagüta biniuni, lun lafurendeirun gürigia algo lungua. Ligía tia. Sí. Ligía ñañahein guentó, haüdü lo gágamu, mabusiña. Hayenuha luma hama gürigia wéinamuhaña. O sea, vivimos en una sociedad demasiadamente volátil, diría, pero también sin principio. Le baba bengei. Dan móuduhoun lan katei houn ñañahein münadagiñe. Lahafuridun bóugudi, ñéinbati hadeira bisiu, ñéinbati hadeira le, ñéinbati hadeira lía, ladüga ka uagu, móuduhounti guni katei houn münadagiñe. Háfuridati münadagiñe vacío, hadeirubati kaba lan bunchagüdei, parte buga le bunchagüdübei. Entonces, lun nariñagun bun, anihein lan, lárigiñeme nadimurehan bun, anihein lan katei lun naluguni bun ya núbiñe. Ame bedi, pero anihein me katei nalugu, nariñagun bun, nalugu, nalugu tal katei bun, nubame bun. Lídangiñeme creación lani wadagimanu, porque anihein wadagimanu. Anihein wadagimanu, por lo cual, wani ma, wagía mábei mente, masaminarabei un poquito más allá. Kaba lan wadüga woungua lun wagañeirun seinsu, ¿no? No, ladüga meme buga le bei wawengei, dan hóudin gürigia ha wadagimanu, éisatiu, lun madeirahama wadagimanu. Lárigiñeti aban hebi lun híchugun culpa luagu amu ua lan wadagimanu. Ladüga giñeti herehein wadagimanu le lunti madügün hamani katei. Katei wadagimanu lubéi madügübani katei. Y además de eso, kei bei labei wéiñegei, móudutibu houn hábiñe. Ígirabei le ñǘgili, masagüdabei ñǘgili. Masagüdabei ñǘgili, ¿no? Manügabei abu ñǘgili, ¿no? Móudahaba lun ñǘgili, mechehaba lun ñǘgili, ¿no? Mechehaba lun ñǘgili. Sun le danagua lidan gürigia uguñe weyu. Nihán mutu, nihán yahü aganbaguaü muna, nihán le adügei le ítara, nihán le adügei le ítara, ígirabei le ñǘgili nege, ¿no? Manügabei nege abu, ¿no? ¿No? Lo cual, sun le dase, mítatibu wagüriaü, ¿no? Mítatibu wagüriaü, ¿no? Por lo cual, da lástima, unti ayahuni crianza le uguñebei weyu. Le uguñebei weyu, ¿no? Bueno, entonces, thank you, waña hun. Thank you, waña luagu dimurei le, luagu ti una experiencia más de que añahein lan gürigia waganagua, fendetiña. Añahein lan gürigia waganagua, adügatiña gíbeti katei, memegi marihibubei le hamuga frecuentemente en las redes sociales, divulgaba, pero sama lan libidiña ni gau, lunba liña líchugua laüna, líchugua lichügü, líchugua sun katei, pero katei wili lunti ítara lan, mayanu houwati, mayanu houwati luagu li. Y anihein aban katei. Y anihein aban katei, ¿no? En primer lugar, Bungiu. Ligía bóudubei lun lúmagiñe niñu, le wínwanbei, ¿no? Le wínwanbei. Anhein le bófinau náguti, anhein aseiwida lun Bungiu le wínwanbei, ladaubahabu. ¿No? Anhein aseiwida lun Bungiu le wínwanbei, ladaubahabu le bófinau náguti, ¿no? Entonces, si ouda lumutibu lemei Bungiu lúmagiñe wañubei, ¿no? Ouda lumutibu lemei Bungiu lúmagiñe wañubei. Por lo cual, teinki niñatibu lun, ligía ni herencia le woun, ¿no? Ígira lumutibu herencia le woun, lani evangelio lúmagiñe. ¿No? Mi abuelo fue un hombre sabio, aba neba wügüri labahüdahan woun luougua, aba wügüri súfuruti. Okay. Gámati neba bófinau náguti, gámati neba le, ¿no? Gámati neba, pero lastimosamente perdió todo por la tradición y la cultura del mundo. Lebelediña sun suwa ni katei luma, todo el mundo aba híchuguni hanaga luagu. No te letia. Aba híchuguni hanaga luagu. Balisi neba lun dianuga provisión, lun sun le lubéi ladaaguni. Lun neba tounwen lúguchu. Ǘrüwa ladüga aban tounwen lúguchu. Él quedó ǘmadou. Aba neba labudagun lungua ya, wengiyama irumu lan, wengirua irumu lan, aba nabudagun ya, aba lidin nadagimein da Standard. Le ñein lasubudirei evangelio. Ligía furumiñe wügüri apurichiha tiamá le evangelio. No. Okay. Lo cual, ígira lumutiti yebe herencia ligía lun woun. Ígira lumuti herencia ligía woun, de ese conocimiento, ¿no? ¿No? De la palabra de Dios. Ábangiñe lan Bungiu wínwanti. Sin él no somos nada. Sin él, ni kata wagía Bungiu, ¿no? Y lani Bungiu ofrecimiento, mítati lani kei lani kei wügüri. Porque el hombre ofrece, más tarde buliwa bui. Anhein ti Bungiu no. Él permanece para siempre, y lani ofrecimiento inarüni. Por lo cual, un ti sabiduría y entendimiento del ser humano. Inarüni, inarüni. Teinki nia lun, porque él es un Dios bueno y maravilloso, ¿no? Ligía numuti hadan nisani. Ligía numuti hadan nisani. Ligía yo no dubo yo. ¿No? Entonces, sí. Aba lagütü bendición y jóvenes, sea lubéi heini le, ¿no? Ida liña ti barihini aubei le esta nueva cultura? Añahein fiu gürigia guentó que practican la espiritualidad mancomunadamente con la cultura garífuna. Añahein giñeti hagía, aba adügüni esa división que siñati le, siñati le, siñati le. Pero dan hamuga warihini hani huríu, o hani esos musulmanes, o porque en el ramo cristianismo hay infinidad de ramas. Por ejemplo, los mormones, los testigos de Jehová. Un montón. Eso es lo que más hay. Pero y dan hamuga warihini luéigiñe garífuna. Por ejemplo, Galileo me parece que ha traído un nuevo movimiento y que creo que es el que más aceptado es la fonogamo, de estar mancomunadamente con la cultura en el cristianismo. De la página hamuga katei la. Lariñagun Bungiu tidan lágeidina, Hesusu tidan lágeidina, bulina kala texto li. Hóuweguba tia lidan ha tradición le Hesukrístu. Ñeinba hóuwe liña houn. No. Budia muti wóungua ni la cultura ni la tradición buiti, ni lun lanügünu mafiougati. Entonces, sí, leti wendebei luagu Bungiu ti le siélubei, que dejó al ser humano a su libre albedrío. Ya. No. Lun lasibihan katei lan üma buídubei lun tenga un buen fin. Ya. No. Es lo que yo veo en ello, que Dios nos dejó una libertad. Ya. Lun wasibihan. No. No. Lun wasibihan. No. Kala haliuba lan lanügü. Kala buíduba luma buíduba. Claro, haliuba lan lanügü. Por lo cual, no, lariñagun Bungiu tidan líburu San Juan 14:15: Si me amáis, guardad mis mandamientos. Anhein hínsiñe nubéi bun, óudabei niludun. Átiri liludun Bungiu? 10. No, 10, no. No están al otro lado del mar, no están, no, wámañu, tidan wanigi. Por lo cual, no. Las diferentes culturas madeinane un to. No. Le busiñe ba orar la kei abei labusen, es libre. Hasta luma gien Bungiu le siélubei. Pero sabemos que sun le wadügübei, wafayeiba tuagu buí, o buí, o buí. No. Lo cual, no. Lo cual, yo soy adventista del séptimo día. Ah, ok. Yo soy adventista del séptimo día y mama gien luagu ligía, ¿no? Luagu ni la diferencia nidan vida, no, de ninguna manera. No, de ninguna manera. De ninguna manera. Móudahóuti luagu. Añahein fiu umadagu, nánigu, agamadagutina huyu, musulmanes, y añahein giñeti hábuga neta, hábuga furumiñetiu cristiano de Etiopía. Porque Etiopía es el único país en África que jamás fue conquistado, aunque Mussolini trató de conquistarlo varias veces y jamás pudo, ¿cómo se llamarlo? Porque según dice la escritura, el rey Salomón tuvo un hijo con Saba, con la reina Saba. Porque de la reina Saba sale el gran Haile Selassie. Por eso Bob Marley tenía una afinidad bien, decía, de regresar a los ancestros africanos porque tenían esa conexión. Porque supuestamente hace poco se le hizo unos estudios de ADN a los etíopes y se encontró que eran los judíos originales de la cepa del primera, ¿cómo se llama?, de descendencia de David. Entonces, y esta gente practica el judaísmo de la primera, de lo que desciende de Abraham, y también practican lo que dejó Jesucristo, porque, según mismo la teoría, que la alianza, la arca de la alianza está en Etiopía. Es una suposición. No, como le digo, es una, o sea, cada quien escribe su, ¿cómo se llama? Exactamente, una suposición. Porque hoy en día el blanco nos ha vendido lo que él quiere. Y son pocos aquellos hermanos negros que tienen ese formato de investigar, porque muchas de las cosas el hombre blanco lo ha tergiversado a su forma. Desde la era de los romanos, los blancos han hecho infinidad de cosas. Pero también tenemos que entender que la evolución y las cosas que como tienen que ser pasan así, porque Dios las permite. Y el asunto es que luagu le vaya, right now, luagu esa, el arca de la alianza, ¿no? Sabemos que eso era algo sagrado. Divino. Divino, sagrado. No era cualquiera que tocaba eso. El que tocaba eso moría si no era autorizado por Dios. Porque supuestamente, a donde está la arca de la alianza solamente hay un monje ahí. Y cuando te metes ahí, de bom, ¿qué pasa con ahí? Supuestamente. Incluso, el hombre ha escrito que aba lánigi bo lisaani Salomón, tuma la reina Saba, ligía aba neibu lidin éiha lúguchi, éiha Israel, pues, aba lanügünu, supuestamente. Pero no, esto no. ¿No? El asunto es que el hombre, el investigador, pasa investigando todo un tiempo. Exactamente, y escribiendo cosas. Para seguir confundiendo. Escribiendo cosas que en realidad a veces no valen, no nos va a valer la pena para la salvación, para nada. Sí, totalmente. Lo que nos vale la pena para la salvación es que Cristo murió en la cruz del Calvario, ¿no? Para redimirnos a nosotros y creer en Él, ¿no? Totalmente. Eso es lo que nos vale hoy en día, ¿no? Totalmente. Y todo el que creyere, dice Biblia, tendrá una gran recompensa. A fiel ya, haciendo la voluntad de Cristo, va a tener una recompensa. No importa raza, no, este, cultura, cosas así. Por lo cual, le labusenrun Bungiu, hínsiñeguaü, amarnos, ¿no? Ponerlo a él en primer lugar, ¿no? Ponerlo a él en primer lugar. Porque es de bendición. Wibagari, sun le wawagu, porque manitu ya, todo viene de Dios. Webelu hagía ya. Definitivamente. Lubá lesilu górate woun, ¿no? Ítara le. Bueno, ítalu. Ítalu, papá. Seremein.